Fakaalofa lahi atu ma Niue, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Ko e aho ne afi ne kamata ai e tau fakaholoaga ke he fakafiliaga tokoluga ha Niue, ki mua he iki fakafili ko Wilson Isaac. Ko e aho fakamua nei he tau fakaholoaga, ka kua fai hikihikiaga ke kamata mua mo e tau fakafiliaga ke he faahi sivolo, mo e matutaki atu ke tau hokotaki mai he faahi gahua leoleo. Ke he tau fakafiliaga sivolo, valu e tau hokotaki kua tuku ki mua he iki fakafili. Ka ko e taha he tau fakafiliaga kua lahi e onoonoaga ki ai, ko e hokotaki mai he taha tagata ne kua tū ai ke he viliaga ke nofo ai ke pule ha Makefu, ke he tau fakaholoaga ke he tau viliaga he motu mo e totoko atu ke he tau higoa ne kua tohia ai ke he tau higoa tagata vili ha Makefu. Kua taute ai e tau fakaholoaga nei, mo e fakamooli ai e tau higoa ha lautolu ne kua tutū ki mua he fakafiliaga, ke fakakite manatu mo e tali hūhū mai he tau faahi ne ua. Ke tuku atu e tau fakakiteaga nei, to maeke ke tuku atu ki a ia e iki fakafili, ke fai fifiliaga ki ai. Kua fakaoti ai e tau fakaholoaga ia ke he matahola 5 ke he afiafi, mo e amanaki to fai fifiliaga iki fakafili ai ke he tau aho i mua. Ka ko e aho nei foki, ne kua tuku atu e tau hokotaki mai he faahi gahua leoleo, ko e 10 ne kua taute ke lata mo e aho nei. Ko e taha fakafiliaga kua fai magaaho he fakatali ki ai, ke he taha tagata gahua fakatufono, ne kua tā e hokotaki kaihā ki a ia. Ko e tau fekau ia, kua amanaki ke fai fifiliaga ki ai, ka fakahoko ai ke he afiafi a pogipogi. Ko e fakafiliaga ke lata mo e tokofā e tagata ne kua lauia ke he taha lekua ke he maaga ko Hikutavake, kua amanaki a lautolu nei ke liliu, ke tutū ki mua he fakafiliaga ka hau ke he mahina ha Novema. Tokotolu foki e tagata ne kua tā ki ai e tau hokotaki, ha kua fakaholo ai e tau peleoafi mo e molea e tau malolō kava kona ke he lautolu a tau papagu. Taha e tagata ne kua fakahala ai a ia ke totogi ai 300 tālā, uta kehe ai haana tohi fakaholo ke he 6 e mahina, mo e fakatoka ai foki ke fai magaaho a ia ke gahua ke he 6 e mahina ke he motu. Taha foki e tagata ne kua amanaki ai ke liu ke tū ki mua he fakafiliaga he motu ke he mahina ka hau, mo e taha foki e tagata ka tū atu ke he fakafiliaga tokoluga he motu ke he mahina ha Novema. Ko e faahi tapu kua mole ne kua fakamooli mo e omonuo ai e tau lilifu ikipule he motu, kua fifili ai he matua palemia ko Toke Talagi, tokotolu a lautolu ke lata mo e tau kotofaaga ke he fono ikipule ha Niue. Kua tufatufa ai foki e tau faahi gahua fakatufono ka leveki atu a lautolu ki ai. Ko e laulahi he tau faahi gahua kua leveki ki ai e lilifu palemia ko Toke Talagi. Ko e tau faahi ia putoia ai e faahi gahua he palemia, faahi leveki atu ke he tau tupe, kasitamu, tau koloa fakatufono mo e faahi tukuhau, pihia foki mo e faahi gahua fakalaulahi ke he tau gahua atihake he motu, faahi pule gahua he fakatufono, faahi gahua leoleo, faahi leveki atu ke he tau tagata o mai mo e o atu mo e puke tagata, faahi ke he malē vakalele, faahi gahua fenoga evaeva, faahi gahua fuafua matagi mo e hikihikiaga matagi, faahi takatakai motu, faahi he tau fuata mo e tau fakalaulahi ke he tau feua sipote, faahi he tau lotu pihia foki mo e faahi gahua Tāoga Niue. Ko ia e lilifu ikipule ko Pokotoa Sipeli to leveki atu a ia ke he faahi gahua fakaako, faahi gahua fonua, tō akau mo e futi ika, faahi gahua he fakafono, pihia foki mo e faahi gahua fakapuloa. Ko ia ko e lilifu ko Halene Kupa Magatogia, to leveki atu a ia ke he faahi gahua papiliki, faahi gahua hila, faahi gahua moua mo e fakafano fekau, mo e faahi ne kua leveki atu ai ke he tau lolo oela he motu. Ko ia e ikipule fifine ko Joan Sitiasi Tahafā Viliamu, kua leveki atu a ia ke he faahi malolō tino, faahi gahua fakamotu, pihia foki mo e faahi gahua fakafili mo e fuafua kelekele. Ko laua e tau ekepule lagomatai, ko Pili Talagi mo Dalton Tagelagi. Ko e aho ne afi ne kua kamata ai e tau fakatutalaaga ke he talagaaga he taha pepa ne fakahigoa ai ko e Niue Disability Policy, ne kamata ai he tau 2008, ke lata ia mo e tau tagata kua matematekelea, ha kua nākai katoatoa, po ke maopoopo e tau alaga tino ke he gahuahua he tau malolō tino. Ko e fakaholoaga nei i lalo hifo he faahi gahua fakamotu, mo e kua lagomatai ai foki e faahi Forum Secretariat, mo e hoko mai ai taha tagata ke lagomatai ke he tau gahua. Ko e ha mautolu a faahi gahua fakamotu ne kua lagomatai ke focal point ke lata mo e policy nei, ka e lagomatai mai ki ai mo e falu a tau faahi gahua, mo lautolu he matakau DPO, ka Disability People's Organisation, ne takitaki ki ai e matakainaga ko Talama Mese Peter Magaha fakamua, kua okioki a ia. Ti ha ia nei fai gahua fakatetekī a mautolu ke liu atihake foki e matakau ia, ha ko lautolu ka ha e matakau ne uho ki ai, ke lagomatai atu e lautolu e tau tagata he lautolu a motu kua matematekelea, mo e mui atu ki ai mo e lagomataiaga he fakatufono. Ne pehē mai ai e tagata ne kua hoko mai ke lagomatai ke he tau fakaholoaga ia mai he Forum, ko Niue ni taha he tau tutaki ke he Forum, mo e ha ha i ai e tau fakatokaaga gahua, mo e tau maveheaga ne kua fakamooli he tau takitaki he atu Pasifika. Ko e onoonoaga ha lautolu ke he motu ko Niue, nākai tū kelea lahi a lautolu ne kua matematekelea, ka e nākai ko e mena ke fakateaga ki ai. Ka ko e onoonoaga ke he magaaho nei, ko e fēfē e tau lakaaga ki mua. Ko e lakaaga ki mua, ko e faahi Community Affairs, faahi fakamotu, hanei foki fakaaue au kua moua e takitaki foou ke hukui au. Ka e to lagomatai mai foki au ki luga ki a ia, pihia ni mo e matakau, ke liu atihake e DPO, Disability People's Organisation, hanei kua ole ke he tau matakainaga ia ne kua ha i ai ha lautolu a tau magafaoa kua matematekelea, ke liu atihake. Ka e mahuiga ke lagomatai mai foki e faahi fakaako tama, faahi malolō tino, mo e tau faahi kehekehe he fakatufono, ti pihia ni ke he tau NGO, mo e tau private sector, ke lagomatai auloa ke fakaholo ki mua e mo e fakamooli ai e tau mena ne tū he policy. Ti ha i ai e tau action, mo e tau strategy kua fakataitai ke he taha tau, ke he taha tau, ke lagomatai aki e tuaga he tau matematekelea ia kua taute pauaki e policy ke lata mo lautolu. Lahi e mahuiga he pepa nei ke moua e tau lagomatai ke lata mo e tū hagahaga mitaki e tau momoui ha lautolu kua nākai maopoopo e tau alaga tino. To fakaoti ai e tau fakatutalaaga ke he aho pogipogi, ka e amanaki to mau maopoopo e pepa nei ke lata mo e tau 2012 ke 2015, to fakaoti he tau nei. Kia nonofo ā, monuina e pō, ato liliu a tautolu ke feleveia.